Культурно-деловӧй центрын порйӧтісӧ Кудымкарлісь 76-ӧт нимлун. Официальнӧй мероприятие чулӧтчис тӧн рытнас. Сы вылӧ ветліс и миян съёмочнӧй группа. Таво карлӧн нимлункӧт йитӧм мероприятие чулӧтчис учӧт паркетнӧй залын. Ӧксьылісӧ йӧз, кӧдна пуктӧны ыджыт пай кар зорӧтӧм понда. Приглашены лучшие люди города, почётные граждане, люди, которые достигли больших успехов в прошедшем году в своей сфере. Мероприятие осьтісӧ округлӧн да карлӧн юраліссез. Нія шуисӧ, мый годісь годӧ Кудымкар зорамӧ, лоӧ не дзир ыджытжыкӧн, но и мичажыкӧн да бытшӧмжыкӧн. Желаю вам всего самого наилучшего, счастья в ваших семьях и светлого чистого неба над головой. Мероприятие вылын традиционнӧя керисӧ итоггез «Лучший социально ответственный работодатель» нима конкурс сьӧрті. Тавося вермасьӧмын примитісӧ участие нёль организация. Медбурӧн вӧлі шуӧм 14-ӧт челядь сад. Коми-Пермяцкӧй округлӧн юралісь министерстволӧн почётнӧй грамотаэзӧн пасйис кык мортӧс. Эта здоровьелӧн центрись юралісь Лилия Северюгинаӧс да тӧдса хирург Алексей Калинӧс. Я желаю вам здоровья, любви и счастья. Будьте здоровы и счастливы. Трудитесь во имя нашего города, во имя процветания города и нашей страны. Июль 8-ӧт лун вӧлі пасйӧм кыдз семьялӧн да радейтӧмлӧн лун. Торжество вылын присутствуйтіс Трифоноввезлӧн семья. Раиса Григорьевна да Михаил Матвеевич таво порйӧтісӧ изумруднӧй свадьба. Нія пуктісӧ уна вын кар зорӧтӧм понда, ӧтласа стажныс 94 — 94 год. Эта лунӧ чета вӧлі пасйӧм медальӧн «За любовь и верность». Мы счастливы, что мы дожили до такого возраста, что прожили вместе 55 лет. Я считаю, что это хорошо. Что такое семейная жизнь, девочки? Это сосуществование двух нервных систем. Так сказал философ. В семье бывает всё. Бывает согласие, бывает любовь, но бывает и чёрные дни. Россияись президентлӧн указ сьӧрті тавося годыс пасйӧм кыдз культуралӧн год. Этасянь торйӧн вӧлісӧ шуӧмӧсь карись чукӧррез да отир, кӧдна пуктӧны пай культурнӧй олан бытшӧмсьӧтӧм понда. Вячеслав Киселёв пасйис челядь понда искусстволісь школа, «Радуга» нима детско-юношескӧй центр, Михаил Лихачёв нима библиотека, этнокультурнӧй центр да КДЦ. Культура зорӧтӧмын вклад понда министерстволӧн почётнӧй грамотаэзӧн вӧлісӧ наградитӧмӧсь Светлана Азаревич, Надежда Гро да Елена Гранатюк. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».